Xêr ama. Xêr olsun. Ewre na kitabê to ra, vam tenê pers keme, qesey keme. Kitabê to ser. Sarem ser. Newe kitab veto. Sarem ser. Kitabê Gulvang u Îtîqatê Kirmanco. Zaf rind o ke mi wend, ama unca wazun pers kerine, zaf pê qayîl bîyem. Unca wazun pers kerine, nîyê ke na ra dime cênê, bizane çi tey esto, çi tey çin o. Ene tu nas keme. Çetik ma Erezun ona. Peyê Pirdê Sûrî ya. Dêrsim de Peyê Pirdê Sûrî esto. Uza ra Gola Tikmû vanê, ez Gola ra wina. Xeylê serr o ez uza wina, ma gueç kerdo. Ameyme Îstanbul, ameyme Erzingan. Ora dime kî ameyme îta, îta mendîme. Nika zewejawine. Ponc domanê mi estê, çor çênê, ju laz. Wes war bê. Sima kî wes bê, vatena min, yanî naskerdena min awa, min ya nas bikerê. Zaf rind. Tu ça na kitab, ça ama aqil tu, ju yetajî dî, tu kot çi kêm dî tu na kitab vet? Wa nika kitab, wertê qomê ma de îtîqat û gulvangu ser o zofe qesey bî, milet zof qesey kerdene. Zofe kitab vejayî. Mi ta de nusanîye dîye ke zonê ma de çin ê. Tayê çarnê tirkî, tayê eke gulvang danê, jar dîyarê ma werte de çin ê. Deva-devê 15 serrî yo ez na kitab dime bîne. Mi va yanî çîyê ke, çîyê ro nîyane ke virajne, zonê ma de bo, belkî tede kêmîye manena, belkî tede senikîye esta. Eke bî kitab, rojek belkî jû vejîno, a kêmênîya ke zerrê na kitabî de, yeno tenê naye ke nêmezetê yeno keno doğru, keno tamam. Zokir mi na kitab ser o vinetne, zokir mi na kitab vet. Zaf rind. Ma baxsê tu ke xeylê waxt tu memleket ra ama gurbet. Tu ke na kitab vet peyser unca şîya, uza toa tu pers kerd, toa tu qesey kerd, çi vurîyo, çi mendo, çi şîyo? Îta ma zaf çî kerdo vînd. Memleket de kî toa unca yê adet, torey, qeydey vinitê, î gulvangê ma? Çinê wa, bîyê vînd. Ez her serre, ez çiqa ke şêrîne memleket, hetê Dêrsimî ser son. Son fetelîn, milet de qesey ken, bavawu de qesey ken, naye ke kamilê dîn de qesey ken. Nîyadan ke ma ke zonê xo qesey keme, nate zonê xo ra ci ra çîyê pers keme, dote tirkî ma de qesey kenê. Van, ya van, nîyade van, ez zonê sima qesey ken. Çay van na zonê xo rê wayîr nêvejîne, na zonê xo qesey bikerê ke tena avê şêro. Vanê bira, bira vanê, zonê ma êndî vanê darîyo, kes qesey nêkeno ke ma qesey bikerîme, ma kerdo xo vîra. Yanî ez her serre ke şine, nîne ser o zof milet de nan hurê. Nawo ke mi ta de nusno, no yena dewrî nîyo. Virende ma ke se kerdêne, o oxt ra mi jêde tede nusnayî. Alevên ser o ke nanê hurê vanê îşte alevênîya ma nîyanena, alevênîya ma henena. Alevênîya xo rê ke wayîr nêvejîya, alevênîya sima kî bena vînd, îtîqatê sima kî beno vînd. O îtîqato ke sima vanê yê ma o, no îtîqatê ma o, gereke yê îtîqat ke sima rê çi ardo meyda, gereke sima yîne biyarê hurêndî. Kewrayî ke pirozîna Mihemedî nêdîye, kewrayî nêbena. Misayîv ke binê tariq nêkot, misayîve nêbena. Pîr rayver ewro darîyê we çin ê. Na çîyo ke mi na kitab de nusno, jêde kî na çîyê nîyanên ser o mi nusno. Hem tede o kultur û îtîqat mi jûbîn ra birne ra ayrî ayrî nusnê. Ama çiqa ke vajîne ke na kitab jêde rind o, en rind mi nusno, na zur a. Belkî ya zofê çîk şîyo mi kî vîra. Mi wend, ez zaf pê qayîl bîne. Heqê dere de merhaba. Zaf rindek ya ju, Gulvang îtîqat nîyo, baxse odet torey, hata doman eke bî, tu tey qesey kerd, o sure ra qesey kerdo, hata merdene, hata gorn kefen, mi qe hata nika kitabo nîyanen nêwendo, mi rê zaf wes ama. Wes û war ve, nika to va ke domo, îta de Gulvangê awa domanê soykek esta. Esta, he, mi wend. Awa vor de şero, ti voro bêrê. Heqê hurmeta aqil fiqir to do, îzan û marfet to do, îlim û îrfan to do. Îsonan rê xizmeta rinde bikerê. Raa pîr û rayver xo vîra mekerê. Jiyar û diyarê ma to binê perrê xo kerê. Xirabe to ra dûr berê. Xafila ke xafil de bena, to ra dûr bero. Bextê to rakero. Jûya stelale, jûyê stelal to de vezo. Hêtê ma û pîyê to ra ramanîye berzo zerre to. To gulvangûnê dîyûn ra morum meverdo. Nîya de nika verende na duyayê ma nîya feka vatêne. Ewro ke vajîme na gulvang biyarê, tirkî çarnê, ma naye çitur vajîme? Çitur vajîme? Naye çitur vajîme? Mesela maa ma, dêka ma, pîrka ma, yanî mordemê ma, bîlanê ma pêrune na nêvatêne. Nîne ra domanê xo rasnêne ra. Vatêne jar diyarê ma ci rê wayîrên bikerê. Roza ewrene de nîyadame ke, ke some cemû, tirkî ra ke vanê, wê cemî, dine rê toa nêvan, yanî yine kî zonê xo ra cem girêdo ama tede jar diyarê ma nêvajînê. Zerrê ma jar û diyarûnê ma rê girîno. Ez zêkir yanî mi na çîyo nîyane tede nusna. Zêkir mi kerd terê sanike, mi terê sanike nusna ke biwanîyo. Yanî milet tenê ser o vindero vajo ke ya, nîyade mesela nê kerdo terê sanike, terê sanike vajîyo. Zêkir mi kerd terê sanike, sanike de mi name nave xortuna, yê hurdemena zeweznay, domanê ke dîyûnû ra bîyê, yînû ser o mi hem îtîqatê ma, hemî kulturê ma mi nusna. Zaf rindek. Xora zemanê ma de kî miletê ma zaf nosono çêverê hukmat. Eke arê xo de jû qewxa bibo, here dayîs bibo, miro dayîs bibo, nêsenê baxsê cawo. Zemanê xo de, Zemanê xo de wijnena ra dare. Nika aye rê ca ve ca vanê dara Mosumê Pak. Ca ve ca kî vanê ke dara Îmam Huşeyn. Nika naye ke kewraya xo, kewraya xo de xeletîyo, nawo ke efendim, yanî na hetê îqrarû de xeletîyo, ceza en girane danê dino. Yine ewk de wijnena ra, cemû de wijnena ra ve dara Mosumê Pak, soxir suwer kenê uza. Yê ma, ma hetûnê ma de qereqolê dewlete ya kî makeme dewlete de kes jêde hetê uza rê nêşîyêne. Kes, Vatêne pîr rayver ke ame, some vatêne tey gere xo keme, wera dimêk vatêne pîr rayver ke se va vatêne qesey dîne ser o vindeme. Yanî nika gero ke ewro beno, milet erzeno hepis yahut da 10 ser danê zî, 15 ser danê zî nîyo sekenê, wi çîyo hene ma de çinê bî. Ma de pîr rayver ke se va, vatena dîno bena. Ama yanî pîr rayver ke va, jû tek pîr ke va ke ya îşte ney nîya bikerê, hen nêbeno. Gereke o cemato ke uza yê pêro gereke vatena pîr bikerê ke bibo. Yine ke va ke pîro, îta de xeletî esta. Nîya meke, no nêbeno, pîr vinetene, ser o nêno wulî. O yê ewkune cemûne henene de tek teyna pîr nêbeno. Pîr, rayver, musid. Gereke nê hîrê mane pia bê. Nê hîrê mane ke pia nêbî, yê o ke duskin o, kes yîno uza nêşkîno ke soxir suwer kero. Jû kî ca ve ca vanê ke yanî no îtîqatê sima ke nîyaneno, to çay ca ve ca mesela kerdo ve newe. Zerrê kitabê xo ra mi vato, mi vato ke na kitab mi ke nusna, mi ke dest kerd ci nusna, ravê mi ke çi dîyo ey nusnen, wera dime kî sima rê ken teze na ana oxte ke çutir vanê 12 xizmetçî lozim ê. Yê 12 xizmetçî kî mi kerdî zerrê na kitabî, yê kî tede estê nika. Ama oxte ma de 12 xizmetçî çinê bî yanî. Ge gane 40 xizmetçî bî çê tîkmî de. Ge gane kî hîrê teney bî. Hîrê teney bî. Hîrê teney bî, çor teney bî. Yanî henî 12 xizmetçî çinê bî. Nîya pê nêresene. Nika na kitab mi ke dest kerd ci, tabî hen wendişê mi jêdo henê çin o. Neyde zofe mordemû mi de poşt dê mi. Kitab çiqa ke mi nusno, çapkerê mi Zeynep Aslane bîye, raştker Yaşar Kaya bî, Mîrzalî Zazaoğlu. Areker Mehmet Aslan bî. Ondan sonra Bircal Ali Ülger bî, Qizilbaş Ali vanê. Ana fotografê ke qapağo ser o kî yê kî lazê apê mi ve lazê mi ra. Wera dime kî îşte na kitab mi va se beno bibo, ez na kitab rê yanî tenê bîyane duzane vejîne ke nawo ke ma virende dîyo, Ma virende cemê ke kerdê, gulvangê ke bîyê, yê gulvang şêrê zerrê kitavê de binusnîyê, bimanê. Bimanê. Wo sevetuna mi na kitav viraşt. Yanî seveta qezenc ra, mezenc ra mi na kitav nêvet yanî. Nîyetê mi henî kî çinê bî. En jêde kî çîyo ke mi dîyêne, xo rê mi vatêne ke yanî na kitav çutir vejîne? Miletê ma çutir biwano? Ez zonen ke miletê ma wendîs rê tenê ewk o. Xora, yanî nika Zaza ke, Zazaca ke nusna, miletê ma qe qaytê ci nêbeno. Vanê ma nêzoneme. Vanê ma nêzoneme. Qesey kenê ama qesey kenê, vanê ma nêzoneme biwanîme. Mi dire temrî kî mi misnay ra ci, mi va nîya de Xizir vo ke mi honde sima nêwendo. Ama ez misu yanî. Tam nêmisu, ama misune, tayîne misune. Nê, tu rind musa. Na kitab de mi va hem bikêrine ke tenê sanikî kêrine. Mi namê cênike kerd Şilane, namê mordemekî mi kerd Ferat. Pê Ferat herhalde kalikanê sima ra kî esto jû? Namê kalkê mi Ferat o xora. Namê kalkê mi Ferat o. Tu ke na, Apalî, tu ke na kitab vet ora dime çixaş kam guret? Gencû zaf hewes kerd, wexta hevala jê ya serranê to ra yî yûnû zaf hewes kerd guret? Wa nika kitab, kitab roşîyeno yanî, jêde ke îso gina ser o, roşîno. Ama ez hen jêde ser o nêginûne. Mi nêva ke yanî ca bi ca bifetelîno na kitabê xo biroşîne. Kitab en jêde naye ke Uzaxolîye vanê ma bavayî me, ez ke vajîne jêde mi ra yûnû gureto, înam nêkena. Bavayî? Ya, bavawo, Kureso. Ya. Va ke, jûrek mi pers kerd, mi va, mi bava, mi va, serrûna mi ra qiz o, mi va, bava, mi va, yanî, ti pîra yê, ti ser na kitab cena yanî. Va ke peydo, va ke to ke, va ke kitab, va ke, îmza xo xelesne, va ke qesey keme. Neyse, xeylê werte ra vêr ra, va ke, êndî bî sukîtîye, va ke deqîyena îta, şîne lewe, va ke Xizir vo, va ke na duaye ke, va ke to nusne, va ke ma kes nîno nêzaneme. Nêzaneme. Mi va çaye? Va ke, yê bira, va ke ma wo welat de nêmendîme. Ma va ke îta wo bîme pîl, jî tirkî ra resayme ra. Nika wendîsê ney ke va ke çiqa ke biwanîme kî tam tede nêvezîme ama o gulvangê ke va ke to tede nusnê, yê gulvang pêro ma û pîyê ma va ke fekê ma û pîyê ma der o. Vanê ya kemerê Duzgînî, vanê ya hênî. Heya, hesno yanî, vano ma hesno. Zokir vano, çîyo nîyane vano mi tede dî, zokir vano mi to ra pers kerd, mi va to nê kotî ardê, to nê çutir vetî? Yanî duayî kî mi ve sarê xo ra yanî hem nênusnê yanî. Mi ca ve ca kerd top, mi de bavawna. Dêsim de mi kerd top jêdeyî. Mesela lazê Bava Kudij vanê, Ali Şanlı, eke wes o, Heq cano wes bido, şîne lewê dê de niştîne ro, mi va ma rê tenê cem gîrede. Cem gîrede. Çunke ez pîyê deyî kî nas ken, Heq rametîya xo ra astu kero. Zof bavayê ro rind bî. Cem gîreda. Aynı vengê xo tenê vengê pîyê xo yo. Nîya kilmek ma rê cemê gîreda. Yê duayî mesela, ey ke çi duayî day, mi yê duawna jêdey mi gurêt. Gurêt. Jêdey mi gurêt. Ama xebera dî çine bî. Xebera dî çin a. Nika vanê to dizdêne ewk kerda, gulvangu kerda. Ma mi dizdêne kerda, qa mi nêberdo, nêroto, nêroto. Yanî na gulvang jêde. Ya de namê dîk tuyta. Ya, ya. Nika zofe cawu de bavawo ke qesey kerdêne, yahut da gulvang dêne, mi xo nêne ro ser. Mi vatêne ala se çutir vanê, zonê ma ra. Ala se çutir vanê. Xora tirkî ra ez ewk nêkeno, ya tirkî ra çond cem ke îta bî, ma şîyêne, cemu de, yanî, tamam, onca alevêne, onca loqme xo dane, Heq qewul kero. Ama zerrê mi nêgirîyêne. Ez hen van ke Heq hen ra duz kero, Heq hen ra raşt kero. Bavaya ardî şîme zonê ma ra. Çutir ke zonê ma ra va ke ya Xizir, kesir we çimunê mi de nêmend, Xizir va ke. Ya, ya, îmiko. Çimunê mi de nêmend. Va ke ya Kemerê Duzgîn. Ya. Endî ne bileyim, yanî nêzona ke kotîya yeno, çaya nîyaro, ama ez wertê dînû de bîne pîl, yanî ez o zon ra bîne pîl. Gosê ma de yê estê. Gosê mi de, gosê mi de yê. Destê ma de çinê bî, gosanê ma de estê. Ya, yê estê yanî. Zonê îson, nika ez ke vajîne Almanca ra xo rindek tarif ken, zûr a. Ez ke vajîne xo tirkî ra zof rindek tarif ken, ayk zûr a. Ama eke zonê xo ra ke ez ke xo tarif ken, tam vatena xo ser tarif ken. Îmko. Îmko. Axse çi wazena na kitab sere tu tenena? Nika na kitab ser o, nika na kitab ser o, na gulvang û îtîqatê kirmancu vame, dey ser o kî ma xeylê sare de zon, vanê sima kirmancî yê, vanê sima nîyarîn, ma xo, ma nat xo de pers kenê. Ma nîya, xo nîya tarif keme, tarifê ma na o. Na o. Dey ser o kî ma xeylê sare jûbîn dazna, ma en peynîye de înam ken ke ma yeme raa rinde. Ma na zonê xo rê wayîrên bikerîme. Zonê ma ke bî vînd, na kulturê ma ra qet toa nêmano. Îta de çîyê ame vîra mi, gulvangê sitelalîye esta. Hîmet kere hala hala. Sifre sifre hîra û bereket o. Xizir nao halê ma to dîyo. Qom û qevîl pêro rajî yo. Ma kerdo kêmî, hurêndî pir kero, kalê Baxira Sipî yo. Nîyade, nika honde rindek zona ma ra honde kerdo ve pak werte ra veto ke her çîyê xo jar û diyarunê xo ser o vato. Vato, evet. Jar û diyarunê xo ser o vato. Vano, xano ke ma tederîme 40 çime Muzirî ci rê wayîr vejîyo. Nîyade, yanî nêvano ke yaw na kitab biwane, na duwa ta ra vejîyo, na se bo. Çike zerre ra yeno, wo kerdo duwa, ci rê vato. Ya. Yanî rindekênîya zonê ma ney ver a. Na ra têpe ez hen zona ke însala ke domanê ma kî, çêlçikê ma kî, tornê ma kî ney misenê. Sima de en çîyo peyêne ez sima rê vajîne. Vaj. Şîîrê mi esto, sima rê ey biwanî. En ey bixelesnîme. Çikê mi esto, pî û birayê mi, çikê mi esto. Lesa mi herra hard ra viraşta arda îta. A lese yê mi nîya. Çikê mi esto, pî û birayê mi, çikê mi esto. Namê mi yînû na pira. Gosê mi de kurna. Pey do lew na çarê mi ra, fîşne zerrê paçû eştna haza. Çikê mi esto, pî û birayê mi, çikê mi esto. Adet û torê xo ra, ez kerdne pîl rasnûne ra, va ke tîkî na hometa ra, ez kerdne qilêrê destû eştna haza. Çikê mi esto, pî û birayê mi, çikê mi esto. Ez, ez nîne, ez vatena dînûne, yîne ke se va ez henenne, ez, ez nîne. Çikê mi esto, pî û birayê mi, çikê mi esto. Vano mi ro kerdo lesa to, wertê qul de vinde nawa hometa to. Ro ke felek dest de ro çin a xelesa to. Rozê to ra cen beno, vano mi dîyen do to. Çikê mi esto, pî û birayê mi, çikê mi esto. Zaf, zaf. Na ra bixelesnîme. Na ra bixelesnîme. Zaf wes. Wes war be. Ti wes û war be, pîr û kal be. Zaf rindek bî. Heq kederê sima kî medo, Heq tuavê sima kî nêkero. Xêr ama, saro çimû ser ama. Însala. Ti xêr ama. Kunca kitabanê daha rindu vezena. Însala, însala, însala. Se vajîne. Vatena ma wes û war be. Heq omrû derg to do. Heq kederê sima kî nêdo. Heq tuavê to kî nêkero. Heq tuavê çêlçikê to kî nêkero.